Ole, KT Channel panin ah mimal kim a thakin ah muak i ngei le maw. Tuni pen news tawh ahi phial zongin ah gen suk ding hi ei. Inah tuni in ah i gen ding in ah bang hiam cih leh hiah i muh mah bangin ah Indonesia gamah mual puakkham maw, tua lianpi tak khat na na tung mawk in ah, tua hangin ah a kim a pam a te buai mahmah uh cih tua thute gen ding hang a, a masa in ah tuni pen ni 17 October kha, 2025 kum hi ei maw. Inah hih i thupiang, i gen ding thupiang lian bel ahih leh ni 15 October kha maw, 2025 a piang lian na hi tuak in ah, ei tua sung i zin kal khawng suak ve maw. Inah a hiang in ah i theih ding deih i ciang a tua themcik khat kihawm sawn nuam hang maw. Inah mual puakkham i cih takte a zaw deuh in ah ei, hih mual tung gam khawng a tengte in ah tam theih lo ci ni. I mual liante, thang mualte khawng la puakkham lo, Innbuk mual i cihte khawng la puakkham lo maw te. Puakkham lo ahih ciang a en, bang ci dia, tua dan lampang thei lo maw. A hiang in ah a theite na gente lauhuai tuak mahmah hi ve. Hih dan a tui sung, ahih kei leh lei sung lam ci zaw ni maw. Tua lei sung lampang pen vot mahmah zaw le kilawm napi in maw te, ei ngaihsutna. A hiang a tua lei sung lam pen vot mahmah het lo na hi ei ve. Na vot mahmah lo in ah na sa in ah tua pen hong puakkham na hi zaw maw. Inah ei a te khawng pen i Zogam sung a mual liante khawng pen tua dan a a sung sa lo hi kha di ei ve. Inah zong i kamphatna hang ci ni maw. Mual a sung sa hen la hong puakkham mawk leh tua mei-am ta, tua sa teng kileng ding in ah a kim a khuate dia lauhuai ding. Tua ciang zong thu khat ci lai ni. Tua mual kim a om limlim pen singkung khempeuh si ding ei ve maw. Singkung khempeuh si ding in ah tua tak ciang a i gam pen a hoih mahmah kim lai hong hoih lo ding hi mawk ai ve. Tua hi in hih teng a i muh pen mual puakkham hi mawk in bom kikhia hi lo maw. Tua ciang a hih mual puakkham in ah hih a sawt veina pen a gen uh ciang a minute 9 bang sawt hi ci. Nasia nuainuai veve taksang maw te. Hih zah tak a ei kiang bang ah lo khawng i hal ciang a meikhu nasia sa hi bang maw. Tua te ni bang va liah in ah hong san ngeinguai le zazen ai ve. In a ni taktak bel va san ken cin. A hiang ni le ei i kikal ah mei om ahih ciang a, tua meikhu om ahih ciang a, tua a san ngeinguai pen in hong dal ahih ciang a, en tua pen a san dan a va mu zong hi ni hang in ah. In tun hih tak a te bang pen minute 9 sung hih dan a om ci mawk ai ve. In ah amah a sung a suangtumte zong in ah kangte zong maw. Tua ciang in ah meikhu pen tua dan a taikhia ci ni. In ah, a thei ngei lo, amau bel zong thei ngei zaw in ah lau lo zaw phial ding ai ve. En bel thei ngei lo i ciang lau mahmah ding hi ve, ei kiang khawng tung lian le maw. Vaisa mahmah ding. Hih dan a kilok ziahziah hi in. Hih Indonesia gam lam a pen amah hih dan a mual puakkham, mual kang ci dia maw. Tua dan pen om zeuhzeuh maw. Tua ciang in ah hih Indonesia gam lam pen a zaw deuh in ah, bang ci dia, zinlinna ci khawng zong tam ai ve. Amau gam ah maw, zinlinna khawng zong tam in ah. In hih leitung khua hun bel ai le, ei kim nai a a tung thei deuh om ai ve, gentehna in ah zanggam lam ai le guahtui tam ciang a tui khang thei. Mual tung gam lam, i Zogam lam ai le khal ciang a gam kang thei. Mate, a hal zong om thei. Ama thuhang kang zong hi khin lo napi in a hal om thei. Tua dan mawkmawk khawng ki om thei. Tua ciang in ah, he tua dan ci ni. Ei mun le mual kim tek a bel thupiang ngei deuh bel om hamtang ci ni maw. Tua dan mah a hih teng a zong pen, amau zong pen, amau kim nai a thupiang ngei ai ve. Amau kim nai a thupiang ngei hi in ah, amau pen hih ciang a gat et phiuphiau seu ai ve. Lau khol lo. Mata. Ei bel hi mahmah lopi, i khuataw lama te mei ung khupian le zong inn kang maw bang maw ci, lau pah hi bang maw. A yang mau pen hi dana om ngeingei na, man na zaih hi ciat, video khong na zaih hi ciat, pawlkhat ten sumzonna na zang hi ciat lai dei ve. Ina khauh pai veve ci ni. Tua ciangina hi za a gamkang pen tuma kum paisa maw, kum bangza iam khat, Kum zalom 20 kum kim khawng pana hong kipan hi ci awi ve. Kum zalom 20 bel thei va hang maw, tua dan a pil vive ciangina thei ni hangina, tuina kum zalom 21 kusunga om hi ve maw. Tuma kum 100 khawngina zong hi danina mual kang ngei, ai kei le mual puak kham ngei, ci leng kikhial kei ve maw. Tua danina nana om ngei zel hi ci uh hi. Tua cianga a lauhuai penpen zaw pen bang fimai a tua khat sunga zong mu ngei ni hangina, tua pen a puak kap cianga suangtum tawh bang tawh tua tui phul dan khawnga phul kei in tua pen sat cihtaka sa hi maw kai cia maw. Tua pen leng ziahziah ina tua pen mihing a dia pen lauhuai lua ci maw. Ina a yang tua dana ahi hun om, tua cia a khua len ziau hun zong om maw. Tua danina gen uh ina a yanga tuina a gen uh ciangina hi amau i Indonesia kumpi lamte belai le kiging mahmah uh ci maw. Kiging mahmah uh ina kumpi lamte in zong bang ciang siatna piangsak thei lai kha ding hiam, bang ciang buaina ong piangsak zo lai tam, koi ci danina hi leng hoih ding hiam, ci pen gelna bel nei sitset ina amau pen i dena i gelsa dana a tuah ngei lo thu a tuak vat uh hi lo ta limlim ai cianga kiging khol uh maw. Kiging khol ina kumpi lamte in zong bang gen hiam ci le, hi hangina siattuakna pen lianpi om kei, tu ciangcianga bangmah om lo hi. Ahi hangina mai ah bang ci ding, ong khauh zaw ding maw, ong nem zaw ding maw, ong dai zaw ding cih kithei lo ahi manina tua pen hoih takina kiging denina na om ding uh hi cina genina. Tua cianga zinlinna zong piang thei zel ahi manina zinlinna zong ong om vat khak zenzen le 6.7 maw, tua zah bangina a khauh om thei kha ding hi cina gen uh ina. A yang hite khong zong pen om ngeingei ding hi cina hi lo maw. Om ngeingei ding hi cina hi lo ina, om thei kha ding hi cina bek hi ina. A yanga pen hi lam pen a kumpi lamte uh le hi thukan lamte na thu a gen khat peuhpeuh pen, kumpi lamte na thu a gen khat peuhpeuh pen man thei mahmah ci ve. Tua cianga kumpi lamte na thu a gen nak le pen mipi lamten pen zuih ding hi pian pah lel maw. Zuih nop kei le pen haksatna thuak dia kigin khol zong kul pah ding hi. Ina mi gamte pen thupi uh, a gam uh zong hoih. Kumpite ai kei le thuneite khat peuhpeuh in thu khat peuhpeuh a zaksak a gen khit nak le um keng cih teltal om thei lo maw. Company ten zong ka a zum teng uh khak, a company teng khak cih dan lai a hih ziauziau e. Amau pen thu kimang diamdiam uh ei cianga siatna zong lianpi tak pen om lo hi cina i theih dan hi maw. Ei gam khawng hi leh belai leh thuki a i gam ki-ukna zong hoih lo. Tua cianga thu kimanna limlim zong pen tawm ngiat maw, mi gam tuate ina thu zong makaite thu zong kimang lo zaw deuh hamtang i gam vai ai zong biakna vai ai zong ci phial ni. Mi gamte ina a makaite uh thu a man dan maw, a makaite uh thu a na dot dan uh, thupi a na sak dan uh, tua pen ei Kawlgam tua pen kikhai mahmah lai ei ve. Tua cianga mi gam belai le mau gam khangto a khangkhiau ei ciang vua. Tua hanga na khempeuh pen khangto. Tua cianga thu a kigen khit a mang lo om le zong pen amau pen mi poipi khat hong suak zel ai ciang maw. Tua cianga amau pen thu kiman ding pen kihilh ngiat uh. Ei nai mahmah kuate om hiam cihleh sanggam Mizote, amau bang pen ei sanga upa zaw ai nak leh zahtak ding ci hi ngiat maw. Zahtak ngiat ding ina tutphah a tu i hih leh awn ding i ngiat ai ve. En bel siate khawng, laihilh siate khawng, tua ciangin a tuamtuamte khawng, tua dan in zahtak zo deuh ci ni maw. A hiangah ei sang upa zaw pen tua zahtak a kizahtak zo lo pian, Zomi sungah tua dan a tamzaw maw, om mawk ahi ve. Inah namdangte khawng le i sanggamte khawng inah na hih mahmah, a hoih mahmah pen ei sangah u zaw inah le zahtak inah pau dawng lo maw, ute i gen, tua dan amau zahtak bawl mahmah uh inah zong zahtak takpi uh maw. Inah tuni inah i gen inah leitungah pen tuicim om ei, gamkang om ei, mualpuak kham om ei, tuikhanna om ei, zinlinna om ei, mate, na tampi tak om inah tuate kawmkalah Topa in nang le kei hong kem inah tua teng thuaksak lo ahih maninah nuam hang maw. Inah damna hong pia ahih maninah nuam hang. A dam lo mite zong Topa in damna hong pia ngiat ta hen. Inah mai-ah video thak tawh kimu kik ni.